Dua yu manguyut. Monong a na. Nabuleda may manguyut diha a. Monong a mo na. Nangamong a mo na. Maituk a. Ikaw na ni bato, kaya pinangaram. Okay. Tidak ada ni parau. Okay. Jangan ada tu, ada batas. Ini sambil